Ablade bi kɛ odehe bi, mi ba nyɛ fɛɛ nyɛ do, manye kɛ ba Ribi Television. Mwɔnɛ ɔ wa kɛ nyɛ ba ti pe ye Nugo, Great Nugo, mambo. Mi dɛ jɛ ma, nɔ nɛ kɛ ba kusumi bi ni kɛ. Nyɛ tsa mi ma nyɛ ma ku e ku mi pɛ. Mwɔnɛ ɔ wa ba je ko ngɛ Nugo mambo, Great Nugo. O le kaa wa be nyɛ ma ba Nugo ma nɔ, nɛ wa ba sa kusumi, nɛ wa be wa numo kasa ba. Lɛɛ mwɔnɛ ɔ, wa kɛ nyɛ ba he ko, nɛ wa ma kase ní. Nɔ ko nɛ o nui biɛ, o nui biɛ, o nui biɛ, so ní nɛ nɛ ji ɛ. O le kaa Ribi TV lɛɛ, he nɛ nɔ fɛɛ nɔ hwɔ si ngɛ, he nɛ sane hwɔ si ngɛ, wa ma koli, nɛ wa ma je sane ɔ kpo. Lɛ je, loko ji wa ma tsa nɔ, nɛ wa ma introduce wa numo, nɛ wa ma je sane ɔ sisi nɛ wa lɛ be wa piɛ lɛ momo ɔ. Ni nɛmɛ nɛ a pɛtɛ wa he, nɛ wa kɛ program nɛ ɔ ba, nɛ wa kɛ ba nɔ ha nɛ o ngɛ hyɛe nɛ ɔ ji Royal Beauty Cosmetics and Fashion. A ngɛ nɔ́ fɛɛ nɔ́ eko, nɛ he fɛɛ he nɛ o ngɛ hu, ke o order, a kɛ ma ba mo ngɛ o we. A juaa Bluetooth, phone, nɔ́ fɛɛ nɔ́. Mo ko bu Royal Beauty ɔ sisi. Beauty ɔ tsɔɔ kaa a peeɔ makeup, a juaa wigs, tade, nɔ́ fɛɛ nɔ́ a juaa eko. Amɛ nɛ a ha nɛ wa kɛ ní nɛ ɔ ba ngɔ ha ngɛ o we. Lɛ je nɛ wa ko kue o be ɔ, bɔ nɛ i de mo ɔ, wa kɛ Nugo ma momo ɔ kla tsɛ, ye tsɛ, o tsɛ, wa kla wa tsɛ, Numo Tɛi Jangma. Ki tsɛ we biɛ ɔ nɛ nyɛ wa kɛ numo ɔ tsɛ ma sɛ ní, lɛ tsɛ tsɔɔ wɔ e biɛ. E je wa nɛ wa ya se. Numo, wa ba o de, o manye kɛ ba Ribi TV. Manye nɛ bla o. I kpa pɛɛ, o ma nyɛ ma tsɔɔ wɔ o biɛ kɛ mɛnɔ ji mo. I kpa pɛɛ, a tsɛɛ mi Nɛnɛ Tɛi Jangma nɛ ji enyɔne. I je Nugo ma momo. Nɛ imi nɛ jinɛ imi ji Nugo paramount chief, se munyu hii ngɛ court nɛ wa gbi nya lolo. Numo, piɔ ɔ wa maa je ní sɛmi ɔ sisi. Ke a ke Nugo, Nugoli aloo Nugo, mɛnɔmɛ ji Nugoli? Nugoli ji Dangmeli komɛ nɛ piɛɛ Dangme weku fa amɛ a he kɛ Gali a he, nɛ a ba to he ko nɛ piɔ piɔ ɔ wa pɔɔ lejɛ ɔ tsɛmi ke Lɔlɔvɔ. Lejɛ ɔ nɛ munyu bɔɔ ba ngɛ Dangmeli ɔmɛ kɛ Gali ɔmɛ a kpɛti, nɛ suɔmi nɛ ngɛ weku nɛ ɔmɛ a kpɛti ɔ ba ha nɛ a gbɛ fĩa. Kɛkɛ wɔ Nugo ɔ lɛɛ Jangma a, lɛɛ e kɔ wo nya blɔ, e kɛ yi ka wo nya. He nɛ e ba to ɔ, lejɛ ɔ nɛ jinɛ sisije ɔ lɛɛ a tsɛɛ lejɛ ɔ Jangma ma, se piɔ nɛ ɔ lɛɛ a tsɛɛ lɛ Nugo. Numo, ke ma ba mi, be fuu ɔ, ke a ke Nugoli, a ke oo Nugoli lɛɛ Adaa mɛ, oo Nugoli lɛɛ Adaa mɛ. Anɔkuale ke Nugoli ɔ Adaa mɛ lo? Dabi, Nugoli ɔmɛ ngɛ loko ji Adaali ba. Nugo nɛ ngɔ Adaa kɛ to si. Lɔ ɔ Nugoli ngɛ loko ji Adaa ba. Nugoli ngɛ loko Gbugblaa hu ba. Numo, lejɛ ɔ blɔ, o ma nyɛ ma gba mi nyafii ko kɛ tsɔɔ blɔ nɛ ba nɛ, cause nihi fuu tuɔ ke oo Nugoli Adaa mɛ, ke nɔ kaa a tuɔ gbi kake. Nɛ i le kaa o tsa pi kake. Se nihi fuu ke kake. Lejɛ ɔ, o ma gba mi bɔ nɛ nɛ je nɛ Nugoli hia a he kɛ je Adaali ɔmɛ a he. Nugoli, kaa bɔ nɛ i de ɔ, a ba to si loko ji Adaali a ba. Se gbi lɛɛ bɔ nɛ e ba lɛ ji ke he nɛ o ya to ɔ, nimli nɛ o kɛ wo huzu loo nimli nɛ o kɛ mɛ a blaa kɛ yeɔ jua a, o ngɔɔ a gbi ɔ komɛ kɛ futuɔ o nɔ́ ɔmɛ a mi. Lɔ ɔ Adaa kikɛ, a kɛ Ayigbeli wo huzu loo Ohueli wo huzu, lɔ ɔ Ohue gbi futu a nɔ́ ɔ mi. Gbugblaa hu a kɛ Kpone kɛ Gali wo huzu. Mɛ hu a nɔ́ ɔ, Ga gbi futu mi. Ga gbi futu mi. Lɔ ɔ, wɔ ɔ kaa Nugo, Sɛ, Osudoku, wa gbi ɔ piɔ piɔ ha wɔ. Numo, ko wa ma tsa nɔ, wa le Nugo ma ngua ji Nugo. Wa ngɛ ma he mi, wa ngɛ ma momo. Loko ji wa ma sɛ Nugo ma nɛ ji ma momo ɔ mi, wa ko ja ni. Loko ji wa sɛ ma momo. Kɛ ba mi kɛɛ nɛ ma momo kɛ ma he pi ma kake? Nugo ma he kɛ ma momo ɔ, jinɛ ma kake ji wɔ. Se 1913 ɔ, matsɛ he hwami ko ba ba. Lɔ ɔ matsɛ he hwami nɛ ɔ ba nɛ niamɛ nɛ a ngɛ nɔ ko kpa, lɔ ɔ niamɛ nɛ ngɛ nɔ ɔ kpa, kɛ ni nɛ a ngɛ kpae ɔ, a ya pee kunɔ nɔ. Lɔ ɔ ni nɛ a ngɛ kpae ɔ, lɛ kɛ e se bi ɔmɛ a po pa nɛ a ho pa a se ya. Lejɛ ɔ nɛ a tsɛɛ New Ningo ɔ nɛ. He nɛ ma momo ɔ ngɛ, he nɛ a ngɛ momo loko ji ni nɛ ɔmɛ ho ehe ɔ ya, nɛ lejɛ ɔ ji he nɛ wa tsɛɛ Old Ningo ɔ nɛ. Wa numo, ko wa ma tsa ní sɛmi ɔ nɔ, o ba gba mi kɛ tsɔɔ wɔ, se wa le kaa link ko ngɛ Nugoli kɛ Gamɛ a kpɛti. Mɛni ji jamɛ a link ɔ nɛ e ngɛ a kpɛti ɔ? Nyɛmimɛ ji wɔ nɛ wa hi he kake, nɛ wa hia hu be kake. Lɔ ɔ just kaa bɔ nɛ i de ɔ, Dangme mɛ a gbi ɔ, taflatsɛ, e je muno bɔɔ ngɛ Nugo gbi he. Ke o je Ga nɛ o ba su Gbugblaa, o ma na kaa gbi ɔ je muno bɔɔ. Ke o je Gbugblaa nɛ o ba su Nugo, e je muno bɔɔ. Ke o je Nugo nɛ o ya su Adaa hu, e maa je muno bɔɔ. Jã e ngɛ ngɛ Ga, Osu, La kɛ Tɛsi kulaa. Mɛ hu ke a ngɛ gbi ɔ tue ɔ, o ma na kaa mi gba bɔbɔɔbɔ ya ba je muno ngɛ. Lɔ ɔ kɛkɛ nɛ ba pee difference, se wa kɛ Gali kulaa nimli kake ji wɔ. Lɔ ɔ ke o ba Nugo ɔ, o ma na Ga biɛhi ngɛ Nugo. Lɔ ɔ nɛ wa ba, Gali piɛɛ wa he. Ma se tsɛmɛ hu ba piɛɛ wa he. So wa le kaa there is some history ko ngɛ Nugoli kɛ Gamɛ a kpɛti in terms of ta hwumi kɛ jamɛ a nɔ́. I kpa pɛɛ, o ma nyɛ ma kɔ he bɔbɔɔ kɛ ha wɔ? Bɔ nɛ e ngɛ ji Nugo e ya wa Gali kɛ ta ba, ejakaa nyɛmimɛ ji wɔ. Lɔ ɔ jinɛ blema benɛ Katamanso ta a ba, for example, o maa na kaa benɛ a ngɛ Gali ɔ kaa a hyɛli ngɛ a nɔ, a nyɛ la nɛ a ye a nɔ kunimi ɔ, o hyɛli a deɔ ke o Ɔkyena anɔpa Nkranfo bɛkɔ Nkranfo yɛm. Nɛ tso ka hu ɔ je nɛ ma na a loko be, loko he ko he ko be nɛ Ga li ma la ngɛ pe Nkranfo a mi klim, Nkranfo a ji lo pɛtɛprɛɛ ko nɛ ngɛ wɔ. Nɛ tso ka a be lam he ko kulaa. Kɛkɛ Ga li ɔmɛ de mɛ ke oo, wa nyɛmimɛ boka bi ɔmɛ a bɛ lolo, se be ja bi ɔmɛ, boka bɛ a nɛ be. Lɔ nɛ nɛ a pɔɔ dem ji najiashi bii bako. Mɛɛ Ga li ɔmɛ a se mi ɔ pɛɛ najiashi bii bako. Najiashi bii bako nɛ tsɔɔ kaa boka bi ɔmɛ a bɛ lolo. Lɔ benɛ Ga li kɛ Ohiɛ li kɛ hɛli ɔ si ɔ, Nugo li a bɔle mɛ nɛ a je a se. Lɔ Ohiɛ li ɔmɛ ba je Ga li kɛ Nugo li a mi klim. Lɔ benɛ Nugo li je a se blɔ ɔ, Ga li je a hɛm, nɛ wa kɛ ye a nɔ kunim. Kɛkɛ ba kaa ta hu mi nɛ ko wa tsɛɛ wa he. Se e be kaa Nugo li ya wa ta se nyɛ ya Nugo je nɔ ko ke Nugo je we ta yɛ. Nugo lɛ pe ya wa ngɛ ta. Ke wa maa gbla kɛ ba, wa le kaa he nɛ wa ya nɔ munyu ngɛ he, lɛ je wa be mi ya tutututu, nɛ ke munyu ɔ kla nya si ɔ, wa ba Nugo matsɛ yemi. Wɔ wa mi fuu aloo wɔ fa bi nɛ wa ngɛ, wa be ma mi se wa ngɛ ma se, kɛ ni nɛ ke ngɛ mi ja nɔ ba fuɔ wɔ he nɛ wa ya, wa le kaa Nugo ngɛ matsɛ nɛ e he munyu ngɛ nɛ a ngɛ ye, se matsɛ ngɛ ma mi nɛ ji mo. Se ko ma ni ma gba he kɛ ba kɛ ne matsɛ yemi nɔ ba kɛ e he munyu nɔ wa ngɛ he bɔɔ bobɔɔ la kɛ we nɛ e jiɔ je ma matsɛ nɔ. Yoo, kɛ je blema lɛɛ jinɛ Jangba nɛ kɛ ma ba bua di ɔ, e we ɔ mi pɛ nɛ a yeɔ tsɛ ɔ ngɛ. Se kɛ je Katamanso ta mi kaa bɔ nɛ i de mo ɔ, mɔde ko nɛ Loowɛ Kpono bi a ya bɔ ɔ, e ba kaa mɛ hu a kɛ tsɛ yemi da mɛ si. Lɔ ɔ a ya nu kɛ je Loowɛ Kpono, nɛ kekle nɔ nɛ a ya nu ɔ ji Tɛɛ Doku Aguda. Lɔ Tɛɛ Doku Aguda nɛ ɔ e je Loowɛ Kpono. Kɛkɛ lɛɛ ke e ye nɛ e si ɔ, e maa ba Loowɛ ekohu. Ke Loowɛ ye ɔ, e maa ya Loowɛ Kpono ekohu. Benɛ e ba ji nɛ ɔ, lɔ Katamanso ta a mi nɛ ha nɛ a bɔni e ye ngɛ we enyɔ mi. Se jinɛ kɛ je blema lɛɛ Jangba we ɔ mi pɛ nɛ a yeɔ ngɛ. Numo, wa le kaa be fuu mi ɔ, nɛ kaa ke matsɛ ye matsɛ nɛ e si ɔ, a ke e bi nɛ yeɔ. I li pe ke Akan ma mi pɛ nɛ a yeɔ lɛ ja, se ke matsɛ nɛ ji matsɛ ɔ, e ba ye matsɛ nɛ e si ɔ, e bi ji nɔ nɛ a ke yeɔ lɛ jɔ. Kɛ ba mi kɛ ne ke matsɛ nɛ ɔ ye, nɛ e plɛ si ɔ we ekpa nɛ e ya yeɔ matsɛ, aloo Nugo ma nɔ lɛɛ tsa pi ja nɛ a yeɔ lɛ? Wa yi ɛ matsɛ ye, e bi maa ye, wa yi ɛ ja. Se Jangba nɛ ba bua de ɔ, e kɛ yi fuu fɔ. Nɛ mɛ hu a kɛ ni fuu fɔ. Lɔ normally ɔ a ngɛ níhi nɛ a maa hyɛ o he. Eko ngɛ nɛ nɔ́ ko ngɛ o he nɛ e sɛ nɛ o kɛ ya sɔɔ he. Lɔ ní ngɛ nɛ a maa hyɛ lɔlɔ loko ji a maa hla o. A maa hyɛ o subai kɛ o ní peepee hu loko ji a maa hla o, ejakaa ma nya nɛ o ya da. Lɔ e be, wɔ wa yi yɛ e je tsɛ nɔ e ya bi nɔ, wa yi yɛ ja. Kaa benɛ wɔ kla wa nu ɔ, e be kaa benɛ ma ekpa amɛ yeɔ a matsɛ ɔ, nɛ ke matsɛ ko e ye matsɛ nɛ e plɛ si ɔ e bi ye, se Nugo li ɔmɛ nɛ bue ɔ ya pee nyɔ he se ɔ, ke matsɛ nɛ ɔ ye nɛ e plɛ si ɔ e yaa we ekpa mi. Numo, ke wa bu e nɔ so, kɛ e ba mi kɛ nɛ e ba su o nɔ? Mɛnɔ nɛ ye loko ji e ba su o nɔ nɛ a hɛɛ ye munyu piɔ nɔ? Yoo, benɛ kekle Tɛɛ Doku Aguda ye ngɛ Katamanso ta a se ɔ nɛ e si ɔ, a ba wo kɛ je Loowɛ. Nɛ lɔlɔtsɛ ɔ hu si ɔ, a kpale kɛ ya Loowɛ Kpono ekohu. Etɛne nɛ Loowɛ Kpono ye ɔ, matsɛ ɔ ba ye jeha 124. Lɔ ɔ, lɛ nitsɛ e bi kaa Loowɛ li ɔmɛ a nɔ e su. Lɔ Loowɛ li ɔmɛ pɛ nɛ ba loko ji lɛɛ a wo lɛ. Lɔ ɔ, lɛ e suɔ nɛ Loowɛ li ɔmɛ a ya pee kake, a dla a kpɛti nɛ a pee kake, konɛ nɔ nɛ a ke a maa to ngɛ e se ɔ, a kɛ ba tsɔɔ nɛ e na nɛ e jɔɔ loko ji e gbo. Lɔ ɔ, wa weku ɔ ya bla pee kake, ma he kɛ ma momo ya bla nɛ a pee kake, nɛ a kɛ hla mi. Nɛ a hla mi ɔ, e sa nɛ a maa to ye he so kaa nɔ ko nɛ hu ɔ se ɔ lɛ nɛ maa ye tsɛ, lɔ ɔ a to ye he so. Numo, nɛ ke wa maa bu o munyu tue ɔ, a kɛ o hu, a kɛ o ya tsɔɔ matsɛ ɔ ke oo, wa we ɔ mi ɔ nɛ wa yɔ ɔ, wa bi nɛ e nyɔ je ɔ, ní nɛ e ji ɔ ji nɔ nɛ. Lɛ matsɛ ɔ lɛɛ le mo ke o hu ɔ se ko ke e bi ɔ, mo ji nɔ nɛ o yɔ. Ke ma kla hu le ja, mɛni kɛ piɔ o ní nɔ be kple, ní nɔ be kple nɔ? E je wa we ɔ mi nɔuu. E je wa we ɔ mi nɔuu nɛ a te si kɛ wo mi, ejakaa a susu kaa nɔ kpa ko ngɛ nɛ mɛ hu a suɔ kaa lɛ nɛ e ko ba hi si. Lɔ e je we ɔ mi nɔuu loko ji nɛ jamɛ a nɔ nɛ kɛ ba ngɛ nɔ́ he plee ɔ, e si ɔ, nɛ Loowɛ Kpono hu kɛkɛ ja hi ɔ nɔ nɛ wa ngɛ sane ɔ ye nɛ e si ɔ, lɛɛ su wa nɔ mɔ. Wa we ɔ mi hu kpale ya hla nɔ kpa ke nɛnɛ gbo ɔ, wɔ nɛ wa maa ye, wa maa kpale ye ngɛ e se. Se tsa pi ja ji blɔ ɔ. Ke imi ngɛ je mi nɛ gbo we nɛ a to we he so nɛ gbo we ye ɔ, lɛɛ imi nɛ ma ye. Ke i ye si ɔ, loko ja a ma nyɛ maa to nɔ kpa. Lɛ nɔmɔ, ko a bu munyu nɛ o tu nɔ. Joka blɔ be he kaa nɛ o ngɛ je mi ɔ, nɔ kpa ba hiɔ ja o be, ke o be lɛ ɔ, nɔ kpa ma ngana. Ni bi ke o ma o ba wa nɛ o su he nɛ jehanɛ Mawu nɛ tsɛ mo ɔ, a maa wo nɔ ko kɛ ba kɛ ba tsɔɔ nɛ o maa wo okadi nɔ aloo? Tsa pi ja ji blɔ nɔ tomi pɔtɛɛ, se ke mo tsɛ ɔ nɛ ngɛ nɔ nɛ o bi ke a pee ja, a maa pee. Ɔ, se ke o bi we ɔ lɛɛ. Ke o bi we ɔ lɛɛ a maa mlɛ nɛ nɔ ma, e ma plɛ se nɛ a maa puɛ, a maa pee ya nɛ a maa jra ma. Ejakaa lɛ ɔ jamɛ a be ɔ mi ɔ matsɛ ɔ, e pee lɛ ji wɔnɔ ngɛ ma a mi. Lɔ ɔ kɛ ke e gbo pɛ lɛɛ mu ba sɛ ɔ he, mu ba pi ɔ he, mu ba ma a hu he. Ejakaa lɛ nɛ e peeɔ kusumi kɛ baa jɔɔmi ha ma daa otsi Pɛplɛgbi otsi. Daa Pɛplɛgbi ɔ matsɛ ɔ e yaa pi ɔ nya nɛ e ya peeɔ kusumi nɛ e ba jɔɔmi kɛ ha ma. Lɔ ɔ ke e gbo ɔ, e sa ma a kulaa nɛ e sa pi ɔ nɛ e sa sɛ ɔ hu. Yoo, nɔmɔ, ke a maa bi mo ɔ, loko ji matsɛ ɔ maa ye Nugo ke matsɛ ji nɔ, wa le kaa e ngɛ ní komɛ nɛ ji nɔkɔtɔma ní komɛ nɛ a peeɔ e he. Mɛni we nɛ a jeɔ jamɛ a nɔkɔtɔma nɔ ngɛ nɛ Nugo ma a? Yi ke ma nɔ yi lo, heads enyɛmɛ nɛ wa ngɛ ngɛ Nugo ma nɛ ɔ mi nɛ peeɔ jamɛ a ní nɛ ɔmɛ? Nugo ngɛ kɔ nya eywiɛ. Lɔ ɔ wa ngɛ nɛnɛmɛ nɛ wa tsɛ mɛ divisional chiefs ɔ hu eywiɛ. Kekle divisional chief ɔ ji Mankralo. Mankralo nɛ ɔ ji nɛnɛ ngɛ matsɛ ɔ kɛ ma bi ɔmɛ a kpɛti. Lɔ ɔ ke nɔ́ ko je ma bi ɔmɛ a ngɔ, e ma ba gu Mankralo ɔ ngɔ kɛ ma ya matsɛ ɔ ngɔ. Nɔ́ ko je matsɛ ɔ ngɔ, e ma ba gu Mankralo ɔ nɔ kɛ ba ma bi ɔmɛ a ngɔ. Lɔ ɔ e peeɔ kaa prime minister, nɛ matsɛ ɔ peeɔ president. Ke Mankralo ɔ be ɔ, Banahini nɛ ngɛ e se. Ke Banahini be ɔ, Banahini ɔ ji Jangmaku matsɛ, nɛ Mankralo ɔ ji Kabiawe matsɛ. Lowɛ kɔ nɔ matsɛ ji Jaase, nɛ Kabiawe, i tsɛ Kabiawe, Lowɛ matsɛ wayo ji Simpi, ma Simpi. Simpi ɔ lɛ nɛ hyɛɔ asafoatsɛ ɔmɛ kulaa a nɔ. Lɔ ɔ lɛ ji etɛne. Ke Simpi ɔ be ɔ loko ji Jaase. Lɛ Nugo ke ma bi ɔ, ma bi ke sɔ ngɛ o ko je aloo ma o he okadi ke so ɔ. Ke Nugo bi ɔ, mo ji nɛ nɔ ma ye ɔ. Jamɛ a nɔkɔtɔma nɛ ɔmɛ kulaa, a nya nɛ a ye he o da. Jamɛ a be ɔ mi ɔ nɔkɔtɔma amɛ kulaa gbaa ngɛ. Ke a ya to matsɛ ɔ, Nugo matsɛ ɔ, nihi kpaago nɛ a he hia. Kpaago nɛ ɔ kulaa ngɛ wami mi. Ni komɛ ngɛ nɛ a to mɛ 1948, ni komɛ ngɛ nɛ a to mɛ 1936. Mɛ kulaa gbaa ngɛ wami mi jamɛ a be ɔ mi. Four divisional chiefs ɔmɛ ngɛ. The other three kingmakers ɔmɛ hu a ngɛ nɛ a to ye se. Nɛ piɔ piɔ hu a ngɛ lo? Piɔ lɛɛ ekomɛ. Ɔ, a gbo, babauu, mɛ kulaa gbaa a gbo. A mɛ kulaa. Mɛ kulaa gbaa a gbo. Lɛɛ de piɔ nimli ehe. Nimli ehehi nɛ lɛ. Ɛɛ. Lejɛ ɔ nɛ munyu fuu ngɛ he se ɔ, nɛ ba pee kaa sane ɔ ngɛ he ko he je ɔ, wa maa si lɔ ɔ nɛ waa ya hɛ mi. Be kpakpa mi ɔ, ke a ye sane ɔ kulaa gbe nya, wa maa kpale, wa maa ba nɔ lejɛ ɔ, wa maa ba sɛɛ he ní nɛ e hi. Sane bimi nɛ i ngɛ kɛ nɔ fia nɔ bi ɔ ba nɔ, wa le kaa ma fɛɛ ma nɛ matsɛ be mi ɔ, ke matsɛ ngɛ mi po nɛ matsɛ ɔ, e ní tsumi ji ma tsa hɛ blɔ nɛ tsu jamɛ a ní tsumi ɔ, ma a e pee we mi ko. Be sɛɛ ji nɔ nɛ, aloo jeha kɛ sɛɛ ji nɔ nɛ a ngɛ jamɛ a munyu nɛ ɔ yee. Lɛ jamɛ a kɔɔ kaa Nugo ma a be matsɛ. Kɛ ma a sima, ke o kɔɔ ngmɛ foto, kɛ ma ngɛ yae kɛɛ? Ma a e tia. Ejakaa Mankralo ɔ nɛ lɛ nɛ hyɛ matsɛ ɔ se nɛ maa hyɛ ma a hu, munyu ngɛ he, kɛ ba si mwɔnɛ ɔ kulaa, munyu ngɛ he. Lɔ ɔ, e ba pee nɛ he hwam ba ngɛ lɔ ɔ he. Lɔ ɔ, e pee kaa mo nɔ fɛɛ nɔ ko ɔ, o ngɛ pasija hla a hɔ he. Lɔ ɔ nɔ́ nɛ sɛ hu kɛkɛ o ngɛ pee. Lɔ ɔ, wa kusumi kulaa puɛ. Wa wɔ do hu e puɛ. Wa jeha ye hu e puɛ. Ma a nitsɛ hu e yɛ nɔ. Se ke jeha fɛɛ jeha su ɔ, a yeɔ jeha kɛ ha, Nugo ma a yeɔ e jeha. Wa le kaa wa Nungua ni yeɔ Kplejo. Ga bi yeɔ Hɔmɔwɔ. Fabia mɛ ye, Nugo mi nɛ a yeɔ. Nugo ngɛ kusumi jeha enyɔ nɛ, ní enyɔ nɛ a peeɔ ngɛ jeha mi. A ngɛ wɔ dom kɛ Hɔmɔwɔ yemi. Kaa bɔ nɛ i de ke Nugoli kɛ Gali ɔ nyɛmimɛ ji wɔ. Wɔ hu wa yeɔ Hɔmɔwɔ ɔ, se wa doɔ wɔ, loko ji wa yeɔ Hɔmɔwɔ. Wɔ domi ɔ peeɔ jɔmi bam nɛ lo nɛ ba, nɛ niye ní nɛ ba. Niye ní ɔ ba bɛ be mi ɔ, nɛ ya peeɔ wa Hɔmɔwɔ be mi ɔ nɛ. Lɔ ɔ wa yeɔ jeha si enyɔ. Nɛ wa nu sesim sesim, ke nɛ hu ji sesimi ɔ. Wɔ wa yeɔ eko fɛɛ ko wa yeɔ lɛ si enyɔnyɔ. Wɔ do hu, wa do wɔ lamsɛ, wa do sesim. Hɔmɔwɔ hu wa yeɔ Hɔmɔwɔ lamsɛ kɛ Hɔmɔwɔ sesim. Tsɔɔ kaa enyɔnyɔ ɔ. Enyɔnyɔ, nɔ fɛɛ nɔ enyɔnyɔ. Numo, wa na kaa jeha nɔ, Hɔmɔwɔ yemi ɔ, e ya pee kpa bɔɔ. Mɛni kɛ jamɛ a nɛ ke e ba kaa be nɔ ke a yeɔ wɔ do, nɛ a yeɔ Hɔmɔwɔ ɔ, wɔ do mɛnɛmɛ nɛ Nugoli se a ngɛ we, nɛ yeɔ, e peeɔ jamɛ a kusumi ɔ? Wɔ domi ɔ, matsɛ ɔ nɛ e daa si nɛ a kɛ doɔ wɔ ɔ. Se ke matsɛ ɔ be ɔ, wa ngɛ piɛ nɔ hyɛlɔ nɛ ji Oyile wɔnɔ. Oyile wɔnɔ Ogbete, Gali kɛɛ kla wulɔmɔ. Lɔ ɔ wɔɔ wa nɔ ɔ, Ogbete wɔnɔ ɔ lɛ nɛ hyɛ piɛ ɔ nɔ kɛ ya si be mi nɛ a maa to tsɛ nɛ a kɛ ma ba ha lɛ, nɛ e kɛ maa wo piɛ ɔ mi, pee handover ha. Lɔ ɔ, Oyile wɔnɔ, ke matsɛ be kikɛ ɔ, lɛ Oyile wɔnɔ kɛ wɔyi ɔmɛ kɛ wɔnɔ fa amɛ nɛ ngɛ ma a mi ɔ, a peeɔ kake a kɛ yeɔ jeha. Ke wa ma ba hu wa le Ga ke e su Hɔmɔwɔ be mi ɔ, matsɛ ɔ fiaa ní, se wa Nugoli be matsɛ. Nɛ Nugoli be matsɛ ɔ, mɛnɔ nɛ fiaa ní? Ní fiami ɔ ba su he ko kaa benɛ i de ɔ nɛ maklalo a ngɛ he hwa he je ɔ. Jinɛ maklalo Nɛnɛ Kanɔ Atiapa ke yaa fia a, maklalo we momo ɔ bi ɔmɛ nɛ ji Zuta we bi ɔmɛ hu a kplɛɛ we kɛ fia ngɛ a we nya, kɛkɛ hoi hoi ba. Nɛ Nɛnɛ Kanɔ Atiapa be ma mi piɔ, lɛɛ Nɛnɛ Banahini ngɛ si. Kɛkɛ lɛɛ e nyɛ we nɛ e try kaa e maa pee ko kulaa, e pee e first time, lɔ ɔ, e nyɛ we nɛ maa pee ko. Se jinɛ e sa nɛ Nɛnɛ Banahini ɔ ngɛ si ɔ, lɛ nɛ e ko fia ní. Gbeye ngɛ, ma mi jɔɛ. Ma mi jɔɛ. Tsɔɔ kaa jeha nɔ a fia we. Nɔ fɛɛ nɔ fia ngɛ e we mi. E ko fia ngɛ we mi ɔ fia ngɛ. Ngɛ we mi nɛ a fia. Numo, kpɔ ma yɔ. Ke wa ba maklalo we sane bɔɔ. Wa ngɛ nue ngɛ kɔɔhiɔ mi ke a ke maklalo bi ɔmɛ slaves, especially nɛ nɛmɛ nɛ a use ɔ biɛ ɔ Pinto, slaves. O ngɛ no kɛ nɛ mo ji wa tsɛ. Ɛlɔ ko jo a ma ya le jo ko nɛ wa ma bi aloo o ma suɔ kaa o ma kpɔ he bɔɔ kɛ tsɔɔ wɔ. Ke nɔ ko de mo ke maklalo we ɔ, slaves ji ɔ, e be mi. Ke nɔ ko de mo ke Pinto we bi ɔmɛ ɔ, slaves ji ɔ, e be mi. Pinto, Rafino Pinto, kɛ e nyɛmi Hansen, nɛ níli ɔ a je Brazil. Jua yeli ji mɛ, merchants ji mɛ, nɛ ngɛ fort ɔ mi, Fort Fredensborg mi. Lɔ ɔ mɛɛ a ngɔ yi. Lɔ ɔ a kɛ weku ɔ bua we, se a hi maklalo we nɛ ji Kabiawe ma nya yumi we ɔ, a piɛɛ a he, a ngɔ yo ngɛ mi, nɛ a kɛ fɔ bimɛ. Lɔ ɔ, a wo a bimɛ ɔmɛ a biɛ, a ma mi biɛ nɛ ji Pinto, kɛ Hansen, kɛ Sofia. A wo jamɛ a biɛ ɔmɛ. Lɔ ɔ, tsa pi slaves ji mɛ, merchants ji mɛ. Lɛɛ ko a ngɛ yɛ ɔ tɛ tsɔɔ kaa Pinto bi ɔmɛ nɛ ji Pinto bi ɔmɛ ɔ, Brazilians ji amɛ? Bɔ nɛ i le ji ja, Brazilians ji mɛ. Lɔ ɔ, jinɛ jeha ko nɛ be ɔ wa ngɛ mɔde bɔe kaa Pinto kɛ Hansen nɛ ngɛ Ga kɛ Dangbe kulaa a, wa tsɛ mɛ kulaa nɛ a ba le a he, nɛ a ba pee weku kake. Jangba hu nɛ ngɛ Ga kɛ Dangbe kulaa a, ɔ hu wa ba pee eko hu nɛ wa pee kake benɛ blema ngɛ. Wa mi la nɛ le kaa wa ngɛ Nungo ma mi ɔ. Wa ngɛ wa Numo lejɛ ɔ, wa ngɛ ní sɛɛmi he ngɔ. Se be kɛ wa ma po nɔ. Like wa ba nu kɛ yem nɔ kɛ ngɛ ní fuu nɛ e sa nɛ a pee lejɛ ɔ ko wa po nɔ pitipiti, be kpakpa mi nɛ e sa nɛ ya ngɔ. Nɛ nɔ fɛɛ nɔ ya fo he nɛ e sa nɛ fo. Ka pa le wa ba nɛ lɔ ɔ lɛ wa kɛ ngɛ yo kɛ jumo tu ka se do pe. Se nɛ le be nɛ wa piɛ ɔ lɛ. Wa ma tsa ní sɛɛmi ɔ nɔ. Lɛɛ Numo, kikɛ wa ba jeha nɔ Hɔmɔwɔ nɛ a ye nɛ a yi tɛ, because e piɛ se si nɛ a ma pee. Asise. Asise momo. E piɛ ya kɛ ye ní komɛ ma pee ya lɛ ama e ngɛ ya pee lɛ. A yi a piɔ ya pee ngɛ Hɔmɔwɔ ye nɔ mi. E se ka ye Hɔmɔwɔ ta. E se otsi kake, otsi enyɔ mi bɛ a je ya pee mi asise. Lɛɛ ke e su be nɛ a ma ye mo, wa le kaa ke wa tu wa kɛ ya Ga, wa le kaa Nungo kɛ Ga, wa le kaa Ga loko ji a ma ye a mo ɔ, a tsiɔ ma nya, a peeɔ other other activities loko ji a yeɔ mo. Nungo loko ji a ma ye mo, mɛni kɛ mɛni, apart from wɔ dom, mɛni ní ko nɛ a peeɔ? Normally, ke wa maa ye wa jeha fɛɛ jeha, wɔ dom ji o, Hɔmɔwɔ ji o, a tsiɔ ma nya nɛ ma mi pee dii nɛ a bi jemiawɔhi blɔ nɛ jamɛ a kusum nɛ a yaa pee ɔ, a kɛ ba jɔɔm. Lɔ ɔ ke maa su Hɔmɔwɔ ɔ, a tsiɔ wo nya nɛ a ko ya wo otsi. Lɔ ɔ otsi ɔ nɛ a maa ya, jamɛ a otsi ɔ, first lo nɛ a maa sa ji tsile ɔ. Ka maa ya a, a woɔ lɛ enyɔ blɔ kɛ yaa wo ɔ. Ka ya wo ɔ, tsile fɛɛ tsile nɛ a maa sa a, a ngɔɔ kɛ yaa Osudoku. Ka kɛ ya Osudoku ɔ, Osu li ɔmɛ maa ha ba kɛ maa ba, nɛ a ma ba fĩa. Loko ji matsɛ ɔ ngɛ he blɔ nɛ e naa tsile kɛ hungbɛ. Ke a pee we jamɛ a kusumi ɔ, matsɛ ɔ e nɛ tsile, nɛ e yi tsile. A ngɔɔ tsile ɔ kaa lo special ko kɛ ha wa jeha yemi ɔ. Lɔ ɔ a tsiɔ ma nya nɛ ma mi pee dii nɛ jimawɔ ɔmɛ a ba ma a mi, nɛ wa bi mɛ blɔ, nɛ a ha wɔ yi wa nam, a ha nɛ niye ní nɛ ba, a ha nɛ wa na lo nɛ wa kɛ ye jeha. Wa ngɛ ní ɔ kase. Wa le kaa ke be ɔ mi ma su ɔ, early month ɔ mi ɔ, jeha sisije ɔ, a ke a kɛ wɔ ɔmɛ ya wo nɛ a ya du ha mɛ. Wɔ hu lɛɛ wa le kaa a ka mɛ wɔ tsu nɛ a ngɛ mi nga a nya. Lɛ je ke wɔ nɛ mɛ nɛ wa nitsɛ mi kpakpa, se wa le kaa ke wɔ ɔmɛ ma ho. Nɛ a kɛ bolo sɛ, okay, the right word ɔ ji sɛ, a kɛ sɛ ɔmɛ ya wo nɛ a ya du. Mɛni sɛ, aloo matsɛ sɛ ɔ yi? Jamɛ a lejɛ ɔ hu ma gba mi. Wɔ nɛ a kɛ yaa wo mi, a kɛ wɔ ɔmɛ yaa wo mi wɔ dom lebe. Se Hɔmɔwɔ ɔ lɛɛ a ngɔ kaa nimeli nɛ ba hi si nɛ a gbo, a kaimi ní nɛ a pee nɛ a kɛ yaa kai mɛ. Lɔ ɔ Hɔmɔwɔ mi ɔ lɛɛ kpaade ní tsu pɔtɛɛ, lɔ ɔ sɛhi nɛ a kɛ yaa wo mi. Tsa pi matsɛ sɛ ɔ pɛ, a kɛ sɛhi munomuno yaa wo. Wa ngɔɔ kaa sɛ fɛɛ sɛ ɔ daa jeha o maa ha a ní loko ji e he wami maa te si. Ko ha we lɛ ní ɔ, e be pa wa hu. E ngɛ lu si. Lɔ ɔ daa jeha sɛ fɛɛ sɛ yaa wo mi nɛ a ya du ha. Sɛ komɛ ngɛ nɛ a pee sɛ tsɔwihi nɛ a yɛ wo mi, se a hii we mi, nɛ a ya yɛ wo mi nyu, nɛ a kɛ ba duɔ ha mɛ ngɛ we ɔ. Sɛhi ngɛ pɔtɛɛ nɛ mɛnɛmɛɛ a ngɛ he blɔ nɛ a yaa wo mi, ejakaa wo mi yami ɔ, tu fiami, kɛ ma a nya tsimi nɛ nɔ fɛɛ nɔ wɔ si nɛ nɔ ko ko na mɛ. Ejakaa benɛ a plɛ kɛ yaa a, e sɛ nɛ nɔ ko na mɛ. Ɔ, wa nu sisi, Numo, tsɔɔ mi. Numo, ngɛ sɛ kɛ wo mi ya nɔ, wa le kaa be fuu mi ɔ, a ke kpo na mo ma fɔ ngɔ. Kpo na mɛ yi ko ma to. E tsɔɔ be ko mi ɔ, a ha be. Nɛ jamɛ a be ɔ, ke jamɛ a be ɔ su pɛ ɔ, e sa nɛ ma mi kulaa nɛ jɔ, nɔ fɛɛ nɔ nɛ wɔ si, ko ngɛ ní jɔ a yɛ sa nɔ kpa. Jamɛ a ní nɛ ɔ kɛ je blema nɛ ngɛ loo nɔ́ ko nɛ ti ɔ nɔ nɔ́ nɛ a je sisi? Nɛ mɛni we mi? A ngɛ we nɛ e kɛ jamɛ a sɛ ɔ yaa wo aloo we fɛɛ we ngɛ ma a mi ɔ? We ɔ babauu ngɛ he blɔ nɛ a kɛ a sɛ ɔmɛ yaa wo mi. Matsɛ ma sɛ ɔ hu a ngɛ he blɔ nɛ a kɛ yaa wo. Nugo ɔ wa ngɛ matsɛ sɛhi enyɔ. Matsɛ ɔ nitsɛ e we mi sɛ, kɛ ma a kulaa sɛ nɛ a po. Enɛ ɔmɛ kulaa yaa wo. Matsɛ ɔ nitsɛ e we mi sɛ ɔ a kɛ yaa wo. Ma sɛ ɔ hu a kɛ yaa wo. Jehanɛ a wɔ si mlaa, lɛɛ benɛ a nyɛɛ kɛ yaa a, e sɛ nɛ hungbɛ nɛ na, nɛ e sɛ nɛ hungbɛ hu nɛ na sɛ ɔ. E sɛ nɛ hungbɛ hu nɛ na sɛ ɔ. Lɔ ɔ sɛ ɔ ji nɛ nɛ a hla we nɛ nɔ ko na. Ke bi ja nɔ ko ma nyɛ maa te si nɛ mɛ lɛ wɛ maa po. Tsa pi sɛ gu kɛkɛ yi. Tsa pi sɛ gu kɛkɛ yi. Numo, ko ma wa ngɛ wa nya gbe ya. Ke wa ma ya kɛ sɛ nɔ mɛ ɔ, sɛ nɔ mɛ komɛ ngɛ nɛ kusum ko be, kusum ko be he kaa nɔ ko ji ke matsɛ sɛ ɔ, a ngɛ ko nɛ a tsɛɔ kpade kɛ ní ba nɛ a peeɔ je ma kusum ɔ ha je ma sɛ ɔmɛ ɔ. Kpɔbɔ mɛ ma gba mi bɔɔ kɛ ha wɔ ngɛ je ma sɛ ɔmɛ kɛ a kusum peemi he. Mo tsumi. Sɛ ji nɔ ko nɛ ba hi si nɛ e bɔ mɔde ko nɛ e gbo gbenɔ kpakpa. Wa ngɛ gbenɔ enyɔ. Gbenɔ kpakpa ji nɔ nɛ e gbo nɛ e maa hi nɛ a kɛ maa fɔ sa nɔ. Gbenɔ nɛ nɔ ɔ ke e gbo nɛ a kɛ be sa nɔ fɔe ɔ, sɛbi ke e gbo ngɛ ɔslam, ke e nu godo hiɔ, e nu kpiti hiɔ, e nu si fiami hiɔ. Jamɛ a hiɔ nɛ ɔmɛ hɛ mi si pue hiɔ ji, lɔ ɔ jamɛ a tsɛ ɔmɛ ke a gbo ɔ, a kɛ mɛ fɔɛ sa nɔ nɛ a pui sɛhi mɛ. Lɔ ɔ ke nɔ ɔ ba hi si nɛ eko ɔ e po ma, e pee kã, e ya ta. Nɔ́ nɛ wa deɔ ji ke e gbo ɔ, a maa je e hɛ nya buɔ bɔɔ, e nine nguɛ nya bɔɔ, nɛ a ma ya tsɛ kpade ɔ ngɛ ní peeli a ngɔ. Kpade ɔ maa tsɔɔ o lohwe nɛ a gbe ha, nɛ a kɛ e hɛ nya buɔ kɛ e nine nguɛ nya nɛ ɔ si ti. Nɛ a kɛ klɛm, nɛ tso nɛ e maa tsɔɔ, a po jamɛ a tso ɔ nɛ a hlɔ. Ke a hlɔ ɔ, lohwe ɔ nɛ a gbe muɔ, kɛ nɔ́ nɛ a kɛ ti ɔ diki lɛ ɔ, a kɛ maa ha sɛ ɔ he. A ngɔɔ kaa nɔ ɔ e susuma, e kã nɛ e peeɔ benɛ e ngɛ ha a, a ngɔ kɛ wo sɛ ɔ mi. Lɔ ɔ ke mo nɛ a nu a wo nɛ a kɛ ya o fitɔ nya ya tsɔ sɛ ɔ nɔ si etɛ ɔ, jamɛ a mumi ɔ sɛ o mi. Bɔ nɛ o be, o ngɛ daa a, o be jã hu, pɛ o ba pee kaa nɔ nɛ ba hi si blema nɛ gbo ɔ. Yoo, Numo, o tsɔɔ wɔ ní. Numo, ni fuu je ke Nugoli a yeɔ gbeye. Ni komɛ lɛɛ a de o tu ɔ kraa ke Sɛ o nyɛ nyɛ li ke Nugo Lɔwɛ Kpo li a yeɔ gbeye pe wa nyɛmi Ayigbeli, a li gbe li. Mɛni ha nɛ Nugoli a he peeɔ gbeye? Nugo he ngɛ gbeye ji Nugo sumɔ e je ma wɔhi pɛpɛɛpɛ. Lɔ ɔ, ke o pee Nugo no nɔ́ nɛ e kɛ ke o ngɛ e tsui mi, e kɛ ke o, se ke e kɛ ki o nɛ e kɛ ha Djange, e maa bi o. By all means, e maa tsu ní. Lɔ ɔ e ha nɛ a yeɔ Nugo gbeye. Se Ohuɛli ɔmɛ kɛ Gali ɔmɛ kɛ Dangmeli ɔmɛ, nyɛmimɛ ji wɔ. Lɔ ɔ ke o ba Nugo ɔ, o maa na Ohuɛ wɔ ngɛ mi, o maa na Ga wɔ ngɛ mi, o maa na Dangme wɔ ngɛ mi. Numo, wa nyagbe sane bimi. O le kaa ke o ya ma se kaa Ga kɛ ní ɔ, wa ngɛ wɔ yihi nɛ a peeɔ a he, wɔ nyumuhi nɛ a peeɔ a he yo. Nɛ a ke a je ma wɔ ɔmɛ nɛ a jaa, yihi lɛ, e sa nɛ a dla a he kaa yo. Se wa ngɛ Nugo ma nɔ, wa le kaa wɔ nyumuhi fuu ngɛ nɛ yihi ngɛ a nya. Wa le kaa ekomɛ ngɛ nɛ wɔ yihi se nyumu nɛ ngɛ nya. Mɛni ba nɛ mɛ hu a dla we a he kaa yo kɛ jamɛ a nɔ ɔmɛ? Mɛni pee ekpa ngɛ Ga he a wɔ jami kɛ Nugo ma nɔ wɔ jami? Wa wɔ ɔmɛ normally, wɔ nɛ o maa na nɛ nɔ nɛ nuɔ lɛ ɔ nyumu ji ɔ, wɔ ɔ nitsɛ nitsɛ ɔ, nyumu kãtsɛ ji. Ta wɔ ɔmɛ nɛ nyumu nuɔ. Kakaaka pɛ nɛ e nuɔ yo. Kakaaka pɛ nɛ e nuɔ yo. Lɔ ɔ wɔ nyumu ɔmɛ hu a dlaa nyumu dlam. Ke ma nu nɔ́ nɛ o ngɛ dee ɔ sisi ɔ, wɔ nyumu fɛɛ wɔ nyumu nɛ e ngɛ ma nɛ ɔ mi nɛ ji wɔ nyumu kɛ ta wɔ ji lɔ ɔ, e nui yo. E nui yo. E nuɔ nyumu, lɛ ji nɛ e nuɔ nyumu ɔ, e sa nɛ be kaa nyumu lɛ maa dress kaa yo. No. Nɛ yo ɔmɛ hu nuɔ yo. Kaa e nu nyumu lɛ hu e ngɛ, se ke e nu nyumu nitsɛ ko e dlaa kaa nyumu ja nɔ. Ja nɔ. E nyɔ tso. Numo, loko ji o maa sɛ Nugo ma momo mi, a ke Nugo ma. Wa le kaa ke o po Jami ɔ, ní fuu, ke o po Jami ɔ loko ji o maa sɛ ma nɔ. Wa bua wa blema wɔ nɛ ɔmɛ aloo je ma wɔ nɛ ɔmɛ a nya fuu ngɛ ma a nya loko ji o maa sɛ ma a mi. Lejɛ nɛ ma a hi. He nɛ je ma wɔ ɔmɛ ngɛ ɔ. Wɔ ɔmɛ kɛ nimli ɔmɛ a kpɛti hi, nimli ɔmɛ a hi. Lejɛ nɛ a hi. 1913 riot ɔ nɛ je mɛ kɛ je lejɛ ɔ. Jinɛ ke o je Jange ɔ nya nɛ o ma a, o ma ba na sale tso ngua ko. E maa si ngɛ ye we ɔ hɛ mi. He nɛ fort ɔ ngɛ nɛ ɔ piɔ, jinɛ wa ngɔ kaa ke o be jamɛ a sale tso ɔ he, nɔ nɛ a ma tsu ngɛ sale tso ɔ e se ɔ, o je Jange mi si. Nɛ Jange bi ji mo ɔ, o je Jange mi si. Ke hiɔ ko ma kaa benɛ COVID nɛ ɔ ma nɛ ɔ, kusum ngɛ nɛ a maa pee. Ke a pee ɔ, e sɛ nɛ hiɔ ɔ ba ma a mi. Lɔ ke o be jamɛ a sale tso ɔ he ɔ, lɛɛ o be Yomo ɔ e mi si. Lɔ hiɔ ɔ maa nyɛ maa nu mo, nɛ e ma a mi bi ɔmɛ lɛɛ e be mɛ nu. Ke o ya Nungua hu e ngɛ ja, mɛ hu a ngɛ sale tso ɔ ko. E sisi eko nɛ wa nu ji kaa Nungua a, e sisi ji Nugo Wayo, Little Ningo. Loko o ba ma dɔ ɔ mi ɔ, o ma na wɛtso ngɛ nɛ mɛɛ a woɔ Bɔkete. Kaa benɛ Nungua li ɔ, lɔ wa kɛ Nungua li ɔ, ni kake nɛ ji. Wa ya we ko mi ngɛ Nungua nɛ a ke a tsɛɔ mɛ Jenge We. Jenge We. Wa ngɛ Jange. Lante Jange kɛ Nungua li hu. Jenge. Ibu yi. Yoo numo, wa krakrakra nɛ wa be wo nya gba hu oo. Jije Nugo jeɔ sisi ngɛ, nɛ jije e gbeɔ nya ngɛ? Nugo ma je sisi kɛ je Ta. Ta ji dɔ nɛ ngɛ Gbugbla kɛ Nugo a kpɛti. Wa kɛ Adaa nɛ ya wo huzu ngɛ Wokumagbɛ. Nɛ e ya gbeɔ nya ngɛ Wokumagbɛ. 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 Igbo be no oo. Wokumagbɛ. Wa nu biɛ ɔ, se wa le ha nɔ ko ngɛ le nɔ ko nɛ kɛ de wa biɛ ɔ ba. Kɛ benɛ o ba. Benɛ wa bi wa mi nya gba, se numo, nɔ ko nɛ wa ma jo ri ɔ mi ji o nya gbe munyu nɛ o ngɛ, nɔ ngɛ la nɛ o de ma bi ɔ, ni ɔmɛ nɛ a ngɛ wɔ hyɛ ti ɔ, ni ɔmɛ nɛ a ngɛ wɔ tue bu ɔ. O sɛ nɛ o ngɛ nɛ o kɛ nga mɛ. Nga nɛ o kɛ ma ha mɛ. Wa ma ha mɛ jeha. Nɛ e ya, e kpale nɛ e ba na wɔ. Benɛ wa ngɛ nɛ ɔ, a fie gbenɔ kɛ je wa he. Ohia lɛɛ e kɛ wɔ nɛ ngɛ, se e ha nɛ benɛ wa ngɛ kayokayo nɛ ɔ, wa ko hi ja hu. Jeha he kpa nɛ wa maa sɛ mi ɔ, ma a mi nɛ jɔ pe benɛ e ngɛ nɛ ɔ, nɛ wa na sɛ nɛ hi li ɔmɛ. Wɛtso ɔmɛ a mi nɛ a hia asafoatsɛ enyɔ, matsɛ enyɔ, weku yi enyɔ, nɛ jamɛ a lɔ lɔ ɔmɛ kulaa sisi nu nɛ ba. Mawu nɛ e ha wɔ sisi nu, nɛ ma a mi nɛ e jɔ, nɛ tsɛ hu nɛ ba ma, nɛ benɛ wa yeɔ wa jeha, kɛ benɛ wa peeɔ wa kusum ha, wa dla, nɛ wa pee. Mɛ kulaa Mawu nɛ e pɛtɛ wa he. Jeha nɛ ya nɛ jeha ba na wɔ. Kaa benɛ nyɛ na mɛ nɛ wa kase ni mɛ nɛ Ruby TV kɛ nyɛ ba he nɛ wa kɔɛ ba. E ya pee wa sisi je, se pi wa nya gbe munyu. E mi ni babauu tsra mɛ kɛ ha ni se mi nɔ, kɛ mi ma nyɛ ma ku kake. Ke o be ko na ngɛ ko nɛ wɔ e fia nɛ sa nɛ wɔ. Wa maa ba nɛ a maa je sane ɔ ko. Ke o tsɛ wɔ, wa maa ba. Nɛ e de, wa maa ta nɔ be kpa mi, se piɔ nɛ ɔ wa je numo e si. Wa je, be kpa mi ɔ wa maa kpale, wa maa ba nɛ wa kɛ wa numo ma ba sɛɛ.